ลุงจ๋าย หั้นแน่ เยียะหยังน่ะ แป๋งหน้าหงอยไว้ บ่าแคม อะหยัง บ่าแคม บ่าแคม เฮ้ย บ่าแคม หยังน่ะ มาหาลุงปี้ก่อน บ่าแคม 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 เออ บ่าแคม หยังน่ะลุง ลุงจะขึ้นบ้านใหม่เดือนหน้านี่แล้ว เจิญแขกมานักบ่านักนี่ เออ เจิญป้อหลวง กำนัน ส.ท. แป๋ว่าหยังนี่ สาวสวย ส.ว. สูงวัย ส.จ. สาวจี๋ ส.ท. สาวเฒ่า อบต. อสม. เฮ้ย นี่ยังบ่นับ รปภ. แหมน่ะบ่า อุ้ย ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้น มาครบเลยแหละ ลุงยังหาวงดนตรีมาเล่นบ่ได้เตื้อ กั๋วงานจะแป้ว จ้วยลุงหากำบ่ ไปยากหยังลุงจ๋ายนี่ ถามบ่าแคมเฮะ นี่เลย ทีมงานสุทธิพงษ์ซาวด์ไง เปิ้นมีเครื่องเสียงคอยหื้อบริก๋านในงานมงคลทุกโอกาส บ่ว่าจะเป๋นงานบวช งานแต่ง ขึ้นบ้านใหม่ งานสมโภชต่างๆ จะเอามาหยังอะ เอาจาใด ลองโทรไปถามได้เลย 081-602-4564 เปิ้นมีบริก๋านเครื่องเสียงระบบมาตรฐานลงตั๋วตี้สุดเลย มีตึงนักฮ้องแดนเซอร์ หนุ่มหล่อสาวสวยเพียบ บ่มีกำว่าผิดหวัง บ่ต้องหื้อเจ้าภาพเป๋นกังวลว่าจะเซาะมาจากตี้ไหน จะเอาแบบเล็กหรือว่าแบบใหญ่ มีเวทีกว้างตั้งแต่ขนาด 5 เมตรขึ้นไปจนเถิง 18 เมตรปู้น ไฟแสงสีเสียงเอฟเฟกต์อลังก๋าน บ่ว่าจะเอาวงดนตรีเล่นสดๆ หรือว่าจะเอาแบบคอมพิวเตอร์ จะเจ้าเฉพาะเวทีก็ได้ เจ้าระบบไฟก็มี ลองสอบถามเฮาได้ เลย เออ แล้วสุทธิพงษ์ซาวด์นี่อยู่ตี้ไหนนี่ สุทธิพงษ์ซาวด์ตั้งอยู่ตี้บ้านแม่ลอยไฮ่ ต๋ำบลแม่ลอย อำเภอเทิง จังหวัดเจียงฮาย โทรไปเลย 081-602-4564 แล้วจะอี้จะแปงก่อ เถอะๆๆๆ บ่าแปง มีงบเต้าใดลองโทรไปสอบถามเปิ้นดู เปิ้นยินดีหื้อกำปึกษา จัดหื้อลงตั๋วแบบสบายกระเป๋าเจ้าภาพ แน่นอน อี้ก่ะแคม ไว้วันงาน บ่ต้องห่วง ลุงจะจัดหื้อแบบนอนๆ ไปเลย หยังอะ โอ้ ก็เน้นๆ นะกะ จับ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  นึกถึงเครื่องเสียงและการแสดง นึกถึงสุทธิพงษ์ซาวด์ ติดต่องานแสดงโทร 081-602-4564 สุทธิพงษ์ซาวด์ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพตี้ได้รับกำยืนยันจากผู้ชมแล้วว่ามาตรฐานอย่างแต๊จริง สุทธิพงษ์ซาวด์